Qu'èra dins lo temps, sabe, que n'i aviá de voituras, qu'èra pas coma aüra, hein. E n'i aviá un bon père capucin que ramassava lo sòu dins la paroissa per l'evèque. E puèi traficar de la Lauvée, de Satilhon, de Prèu, de Quintenat, de Sant Roma. E puèi se'n tornava per lo Moiun, e sabe que la Moiun Sant Florian, n'i bevián de bon canon, hein. Alòrs, sai pas que n'i an fait, mas que lo paure òme se'n anava en sautant per lo bois, puèi que t'arriva amont au còl dau Gran, lo voleur n'i tomban dessús. E que l'empunhon, mas coma qu'èra un òme que discutava bien, prechava bien, n'i contè quauqua petita betisa que lo fasiá bien rire, e l'emmenon. E eli, quand son arrivats au pas d'onte, dau costat de la Celaia, un país un brison sauvatge que n'i veian res, lo fan rintrar dins una cavèrna, e quand n'i sentiá bon, ti disián, dison quauqua, hein, n'i a una dinda qu'èra en tren de rautir sus una bròcha, e que sentiá bon. Enfin, basta, ieu començava de dire, vau faire tot un bon sopar, si me gardan lo sòu de l'evèque, tant pis, mas perque me laissan en viure. Mas qu'èra pas aquò. Tot d'un còp, meton la dinda sus la tabla, e lo chèf dau bandit li ditz: Ah, qu'es finit de rire, hein? Ce que farián a quela bèstia, nosautres vos o farem. E que la dinda l'èra sul ventre, e un curat pòt pas donar la benediccion a quauqu'un qu'es cojat sul ventre, aquò se fai pas. Alòrs lo vira de la bossa, e ti dau costat de la cua te vese sortir una chauça. Una genta chauça jauna, comença de faire lo signe de croix, lèva sa testa en l'air, ditz: Merci, Seigneur. E te rintra son det ti dessós la cua, lo torna sortir dab aquela genta chauça jauna per lo licar. Rappelez-vous bien ce que i a dit lo chèf dau voleur: ce que farián a quela bèstia, vos o farem. E ben, i a pas un que zo voliá faire, sortir dins un topet degueulasse, e lo chèf sauve de vos sortir son nom.